Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa habar nah? Baik aja nah. Santai nah. Iya kah? Kada gawian. Anu pang, perusahaan di sana masih belum jalan lagi. Anu kah? Masih libur kah? Ya libur. Anu ja, alat beratnya stopan. Rokok lah. Nah, ayo, isap, isap. Tuh, saya banyak rokok tuh. Sukses ya orang ini dah lah. Kada pang amun sukses nih, tapi ada aja tuh. Iya, iya. Syukur aja tuh ya Allah. Kawa aja lagi nukar acan. Iya, iya. Nah, iya nang bisa menukar uyah. Iya. Berapa bulan gerang sekali hanyar bulik? Rancak tuh pang amun pina-pina kaganangan tuh lawan rumah nih kawan lah. Kalaunya mau pati anu tuh pang bisa 2 bulan sekali, 2 bulan sekali gitu. Oh, menurut aturan di anu sana lah. Ya. Iya, menurut aturan di pusat tuh lah. Di sini pang kayapa aja habar? Ah, itu pang dah ya. Nah, selangsan musim anu nih, musim PPKM nih lah. Ya. Ada lah melihat anu malam tadi tuh? Apa tuh? Film Fast Furious 9. Oh, itu kah nang si ada si gundul tuh. Siapa ngarannya itu? Oh, The Rock. Ya, itu ribet ya itulah. Yang bakas pemain Smackdown tuh nah. Oh, pemain Smackdown kayaknya. Pemain Smackdown tuh bahari. Asal usulnya tuh. Iya. Ketuju banarnya tuh bahari biar ulun ada dangar-dangar jua pang kisahnya nih. Nya tuh ketuju banar bahantam lawan kakaknya. Nah, lalu mamanya nih sarik. Kada lawas nih, nya nih umpat-umpat kaya turnamen-turnamen bahantaman kaya ini nah. Kada tahu ulun di sana tuh turnamen apa namanya. Nah, kalau tuh mulai halus dasar pengalahian juga. Ah, gitu lah. Iya. Lalu umpat-umpat situ inya menang. Pas menang tuh inya pertama awak itu kurus aja kada ganal itu pang. Itu diapainya awaknya itu tuh? Awaknya tuh kira-kira tuh dimakani bama kah? Dimakani bama lah jagung gitu. Saya bilang bener kaya itu. Semua nang otot itu bilang nang kaya daging sapi tuh lihat ya. Ini nang kaya perkadangan gitu sabuk tuh. Kepalanya tuh kenapa kah jua jadi gundul tuh? Akibat kebanyakan pikiran kah apa kah? Bisa jadi ya, Bang. Atau kada mun gundul tuh supaya lebih sangar kaya itu lah mahantam tuh. Bisa jua pang. Dilihat tuh kan supaya nang lawan-lawannya tuh mulu nang takutan. Iya. Gitu yang melihat. Udah nang menggeretak apa ikam gitu kan. Maka gundulnya tuh kada rata pulang nang kaya anu kacang ijo tuh nah. Iya. Gundulnya kapar kaya intalu tuh. Ada loncongannya sedikit. Iya. Tapi sebelum anu inya jadi pemain Smackdown lawan main film itu ya kudangar itu kan di kampungnya juga pang lah hari itu. Ya. Nang kaya kakanakan di sini ya, nang nakal ya, nang katuju nang apa, maambil salah ya kudangar itu, ambil rambutan urang. Ya. Nang menaiki nyiur urang ya. Rugi aja mamanya itu nang sudah nang maubati ke sana kemari itu, nang segala nang dimintakan banyu tawar. Ya. Nang disambur ya kudangar itu. Bilang kalau minta keliling di kampung tuh, nang kalau luar kampung dimintakan banyu tuh ya dia nang dasar nakal. Pengalahian mah ya kan lawan di sana mah itu ibaratnya. Ini rokoknya nih kawa mun dipicik barasa. Itu. Nah, rokok kaluaran hanyar ja lah nih, hanyar juga rokok. Nah, orang kampung mana tahu. Yang ada itu mah habarakan kaya ini. Berarti rami malam tadi tuh filmnya lah. Aku melihat sampai taguring-guring muka TV itu. Kada lagi nang aku menonton TV, TV nang menonton orang. Saking raminya tuh lah. Saking raminya. Ya nang toko-toko. Ya nang tokoh-tokoh masyarakat tuh ja, sudah ja kudangar tuh, sudah jua nang mambisai supaya jangan lagi nang kaya itu, nakal kaya itu. Tapi tetap aja jua. Tapi inya kalau anu tuh dasar bagus pang. Dilihat dari fisik tuh pang dasar anu penampilannya dasar mendukung, dasar mendukung jua hagan bahantaman. Iya. Amun nang awak kurus handak bahantaman paling tasalah bulik. Tahu lah, bulik kena kaya tukang urut. Arah 15.000 pulang. Ya, amun itu dasar mantap dah awaknya tuh. Nah, asal mulanya ini jadi nang ada nang membawai jadi pemain Smackdown tuh siapa? Itu Rey Mysterio nang membawai main Smackdown tuh. Kan Rey Mysterio nih kalah tarus lawan kaya John Cena. Gara-gara John Cena nih ganal awaknya kalo. Nah, Rey Mysterio nih bisi kawan di kampung. Sekampung kalo inya tuh. Oh, sekampung. Ya? Rey Mysterio lawan The Rock tuh. Hanya jauh tahu jua. Sekampungnya ulun tuh mendangar-dangar kabar jua pang datang YouTube-YouTube nih. Oh, cuma beda RT gitu kah? Ya. Oh, gitu. Rey Mysterio tuh kayak di RT 1. The Rock nih tadi RT 5 kaytu. Oh, gitu. Kada tapi jauh jua pang hitungannya. Ya, jadi Rey Mysterio ini kan bedahulu dah nih di main SmackDown situ. Di kia urang. Dilihatnya pina The Rock nih ketuju bekelahian di kampung. Fisiknya mendukung aja jua lah. Iya, lalu dibawainya. Kan Rey Mysterio ini kalah terus jua, kehalusan awak. Ya kan tuh berkolaborasi berdua lah. Iya, jadi dibawainya nang ganal awak kawannya nih. Pinanya bagus pang bahantaman di sana kan. Lalu dibawainya ke situ. Kada lawas inya naik banar namanya di situ tuh. Tenar lah. Ya, ibaratnya tuh jadi artisnya di situ dah. Di SmackDown tuh naik daun lah. Ya. Sama main ke pucuk-pucuknya tuh. Ya. Lalu inya direkrut oleh yang tukang ulah filmnya. Iya, pertama tuh yang Fast and Furious pertama tuh. Kalau pemainnya nang begantung-gantungan, becabur-caburan di mobil tuh. Ditawari lah. Bagus filmnya tuh. Kan penjualannya tuh laris benar. Nah, ya dulu lah sampai wahini Fast and Furious 9 lah dah. Terus 9 dah aku melihat tuh. Sampai 9 dah. Kita sampai terguring-guring ya menonton, saking raminya itu. Nah, itulah. Kira-kira tuh makannya pang dia tuh dasar teratur kalo. Jadi sawat awaknya tuh pina uratnya aja nang kaya batang pisang kaytu, ganal-ganal banar uratnya takeluaran. Lawan inya rancak nang ka tempat latihan nang olahraga tuh nah. Tempat anu kaya nge-gym-gym tuh kaytu. Nah, itu. Lalu aja tuh beganal awaknya sorang. Iya. Saku itu pun mengangkat kaya sapi hadangan tuh sok kuat. Bah, tambahi lagi sapinya. Mau mana itu kalinya? Bakal lawan sapi gini, saya sapi nyerang. Melihat nang gundulnya tuh aja sapi betanduk tuh. Patah tanduk kah melihat. Oh, kira-kira tuh inya bahari itu rambutnya tuh gondrong sako. Kalah tarus nih bekelahi. Ya ampun. Ini tuh kan ngaran bekelahi itu kalo tarus lo. Jadi di sekolahan tuh jar gurunya jua. Apabilanya ada kekanakan tuh nakal, bekelahi, ya nang digunduli itu rambut. Oh. Lalu inya begundul sampai wahini. Nah, jadinya ngaran aku nih pengalahian. Dia jar The Rock tadi tuh. Bah, kada bisa lagi dah jar no berambut panjang. Jadi kada uyuh lagi ibaratnya nih nang ada menggundul-gundul. Iya. Ayo, wahini kulihat tuh. Lawan jua lah, amun rambut gundul nih musuh kada kawa jua bingkut di rambut. Inya tuh jadi licin tuh lah, kepalanya tuh. Itu biasanya minyak lanjar gitu tuh. Jaka bensin sekalian lah, ada sibur. Nyala kaya Ghost Rider tuh lah. Tapi dia gurunya tuh bisa bekisah kalau waktu SD kan nakal jua. Anu, bila bulikan sekolah tuh nah lo. Ya. Ikannya urang nih seberataan. Ya. Inya nih sengaja bedudi. Anu, Gembok sekolah tuh, nang gembok bahari itu ada kalo, nang bekunci itu. Iya, nang beputar tuh. Nah, nang beputar lawan kunci. Dikajalinya lawan lidi. Iya. Dasar macal jua lah. Jadi pas esok anak membuka sekolahan tuh, kada kawa. Ya. Pas dilihati, wara lidi. Pas diselidiki jua beberapa hari, ketahuan ya si The Rock tuh nang mamasangi lidi di dalam kunci gembok tuh. Ya, nang mambuka itu kada nang kaya koko. Dasar liwar macal jua. Liwar. Cocok aja pang nya jadi bubuhan petinju kaytu. Sadang jua jaka kalakuan The Rock. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, banar rami nah. Pasti dah. Apa tadi? Oh, inggih. Kisahan ya. Kisahan apa aja tadi? Kisahan, pina rame banar. Kisah Fast Furious jar. Oh, Fast Furious yang berapa tadi lah, ya? Lah. Nah, yang kesembilan jar. Oh, yang sembilan lah. 10 lah. Sap, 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 sap. Santai ya kita. Habis tadi tuh ingat mah. Kami ini kada tapi tahu jua kisah sebujurnya nih. Kaya apa gerang? Aku mahir mesa pekat pun jadi. Rokok. Ulun lahir nang begiling tuh lah. Nang begiling. Melinting ya kan. Nikmat melinting. Kudangar ini The Rock tuh bisa aja tahu bermasalah lawan anu bubuhan John Cena tuh. Apa gara-garanya aja kudangar? Anu, gara-garanya semalam tuh berebut apa, gula batu aja. Sepele banar lah. Sampai nang berdarah-darah aja aku lihat anu tuh hidung, muntung lo. Sako gula batunya tuh gula batu berlian sako. Iya. Bisa aja lah. Tapi pang dengar kisah semalam tuh juga gula batunya gula batu anu wara, Yupi wara. Yang lope-lope gitu. Itu wara direbutakan. 500 tiga tuh lah. Nah. Wah, sampai The Rock semalam tuh rapitnya jadi bing gini. Tuh, ai, banar. Gara-gara gula batu ha. Aduh. Jadi dari tadi gitu aja dari kisah lah. Iya. Ada kami kisah tadi. The Rock, Bang. Kami ini penasaran jua kenapa jadi The Rock tuh, kenapa main film Fast and Furious. Kan banyak tuh masih nang gundul-gundul harat-harat bakalahi. Oh, itu. Nah, jadi The Rock nih nah. Soalnya The Rock nih cocok main-main gitu. Bagus ya pemeran nang ibaratnya tuh jadi besar lah ya kan. Kalinya lah. Gitu. Nah, anu tuh, Bang, asal usul ngaran The Rock tuh ngaran sebujurnya itu siapa tadi tuh ngarannya? Anu Alexander Roberto. Nama asli gitu. Selain Rock-nya itu. Syukur kada Palui lah. Tapi kada apa-apa. Harat nih itu. Ya masalah gula batu aja tidak pernah sampai berkelahi berdarah. Aduh. Oke, siapa lagi tuh? Tentang musuh-musuhnya tuh, mereka ingat tuh siapa hari ini? Brock Lesnar. Nah, Brock Lesnar, John Cena. Itu aku dengar pas anu aja apa? Tamu di warung kalau pas anu. Ya wae The Rock tadi tuh, anu ya singgah makanan ya. Ya. Ya kan? Orang ditawari ya. Nah, gitu. Anu, karena ini kan kada katuju padas kalau makan makanan gitu. Apa nang kada katuju padas tadi? The Rock tadi situh. The Rock tadi nih. Dibuat ya lawan anu tadi siapa tadi tuh? John Cena. Lain, siapa tadi tuh? Brock Lesnar. Nah. Sebutinnya nang 10 sendok. Ya. Dasar. Sakit parut. Kada ada WC apa lo. Nah, si The Rock tadi berkelahi lah. Paksa ke sungai. Ya lah, betul orang datang ke sungai itu. Diri lah. Kalinya aja melihat dia pulang di bawah dorong menapas. Maka pas gede aja orang di hilir ya, ada tapas tuh. Apa aja anu sungai ini pina kuning banyu lah. Tapi kuning anu pina kayak karas-karas gitu lah. Larutannya tuh sedikit-sedikit. Kayak dia lagi di hulu kan. Ya nang muka tuh ke warung tuh pulang. Sarik lawan tadi tuh. Duel di situ tuh pulang dia tuh. Nambur orang aja ya. Ini nyaman. Gue di lombok 10 sendok nih. Tuh. Kan bisa The Rock. Nang kita gitu. Lagi kepadasan. Biar padasnya. Ya aku dengar, Bang, nih ya, episode 10 aja ada pulang dia. Rilis pula. Heeh. Di mana mainnya itu lah? Kita ke padang sawit itu rame bang lah. Itu yang episode 9 itu di padang sawit dah. Oh, gila. Di daerah mana itu padang sawit itu? Ya, aku orang pun. Kajian trip-trip tuh lah, Pak. Iya, iya. Mobilnya tuh. Ngepot-ngepot tuh lah. Iya. Nanti aja hendak main ke sana aja. Apa mobil keluaran hanyarnya aja. Hummer. Hummer kah apa ngarannya gitu? Kada tahu aja. Hummer kah? Nah, nah. Nang anti bom kah tuh? Heeh. Nah. Garuda itu. Tapi aku dengar mbah mengeluarkan mobil datang dealer itu lo. Ya. Membayari bulanannya nang urunan aku dengar tuh. Anak olah tuh ya. Apa kan cuma dipakai kan dia kan sudah main dalam hancur lo. Di dalam ya nang ke pohon-pohon. Maka hanyar lah mobilnya tuh. Harus keluar pada dealer nih. Kita kasih Kursi gini masih bawa plastik lagi. Kita kayak itu makai bapik banar lah. Oh, soalnya bah nang hari-hari kan dibasuh ya karo. Alhamdulillah kada ada sampai kubus hancurnya. Lecet ya.